الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьоб тӀибитӀаралдасан ккола, кинавго чиясухъ жакъа телефон букӀин хал гьабун, звонокалъе жодоца телефоналда Къуръан лъе, яги хӀадис лъе, яги мавлид лъе. Нилъеда лъазе ккола исламияб дин гьеб гьечӀеблъи нилъее букьу-букьухъе абулеб жо. Исламияб дин букӀи жинда нахъ гӀадамал рилълъулеб жо, жиб нахъ билълъулеб жо дин гуреблъи. Жакъасеб къуялъ гӀемерисел гӀадамазда ккуму, цо царал рачӀчӀадин динги гьабун, гьединан жиб хадуб бахъархъулеб, нахъ билълъулеб жуин динин абун. Нилъ балагьизе ккола букьараб жуялъе шаргӀалъ гьеб жо бегьулищ, бегьуларищин абун. Нилъ балайила гьанже звонокалъе Къуръан лъедал шаргӀалъ щибилан гьелъул хӀакъалъулъ абулеб бугеб. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, гьеб цӀакъ какулеб бу, битӀунги какулеб бу. Жиги-жуги гьес абулеб ккула, букьун гьеб лъунанила, гьеб бугила игьанат Къуръан, хӀадис. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун гьабулеб кӀалъай гӀудубигӀан гьаби, хӀакъир гьаби. Букьун гьеб чияс лъунани, чи куфруялдегицин ине бегьулин абун, хӀинкъараб масъала бугин. Нилъеде гьеб гьес абухъе жиб батизеги батула. Мисалалъе бусани, цуяс звонокалъе лъуна Къуръан. Къуръан лъураб заманаялъ гьесухъе звонок бачӀизе бегьула гьев туалеталда вугев заманаялъ. Нуца халабе, туалеталда вугев заманаялъ цӀалулеб бу Къуръан. Гьесухъе гудок бачӀизе бегьула баниялда жив чурдулев заманаялъ, гӀицӀго вугема. Баниялда жанибги цӀалулеб жо Къуръан букӀуларелъидалха. Гьединанго гьесухъе звонок бачӀизе бегьула бусада хъизан алугун вугев заманаялъ. Гьесухъе Къуръан цӀали бачӀизе бегьула звонок букьу жанив гӀакдае хер балаго. Яги цуги-цугидаб, цинги гӀарабаз абухъе къазуратал абун, ракӀкъалел бакӀазда жив вугев заманаялъ. Нуца халабе, гьеб кӀудулъи лъунищ ккулеб, гӀудубигӀан гьабилъи лъунищ гьеб ккулеб? Жагьилчиясе букьула доб макъаналда Къуръан цӀалулеб маха кайфават гьавиз, Къуръан кайфават гьавулев жо гуро вугев. Гъосдаги ккула жинца гъоб цӀакъаб жуин гьабулеб бугеб абун. Гъоб цӀакъаб жо гъоб букӀуларо, гьеб ккула игьана. Игьанаха. Чанги гӀарабал рихьизарула, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» абураб рагӀи хъвараб байрахъалги мугъзада нахъасан дугьализарун. Мугъзада нахъасан дугьализабулеб жо гурелъидал «Ла илагьа иллаллагьилан» хъвараб рагӀи букӀулеб. Гьеб буго тӀадегӀан гьабун бурхатго кквезе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб щибилан хъвалеб бугеб: «وإذا قرئ القرآن», Къуръан цӀалараб заманиялъ, «فاستمعوا له», нуж гьелъухъ гӀенеккейила, «وأنصتوا», нуж руцӀцӀунги чӀа, «لعلكم ترحمون», гьединан бугунани Аллагь нужеда гурхӀизе вугин абун. Суратул АгӀрафалъул 204-абилеб страница. Гьеб буго цо рахъ. Цоги рахъ ккула, дов гудок бачӀараб заманиялъ хехго вуртула дов доб довсун ккезабиз. Гьелъ гъоб чӀезабизе бегьула гъос гъоб Къуръаналъул аят лъугӀичӀого яги хӀадис лъугӀичӀого. Гъолъ букӀине кколеб магӀнаги кьечӀого, гӀаксияб магӀнаги кьун. Мисалалъе бусани, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» абураб рагӀаби нашидаллъун вуцуяс. «Ла илагьа» абураб бакӀалда сун ккезабуна гъос гъоб. Аллагьзаби гьечӀо, «иллаллагь», Аллагь хутӀизегӀан абун, исключение гьабичӀеблъидал. Яги Къуръаналъул аят вуго цӀалулеб: «Къул я айюгьал кафирун, ла аъбуду», дица лагълъи гьабуларо абун сун ккезабуна гъос гъоб. «Ла аъбуду ма таъбудун», нужеца лагълъи гьабулеб жуялъейин абизегӀан течӀого сун ккезабун. Ще хехгулъида гъосги гъоб сун ккезабулеб, ще, дов цуясул гъоб звонок ас бурхичӀуни, ас ахӀун, асул единицаби улелъидал, гьаб заман буго кинавго чи гъурщие сехӀирлъараб заман. Цинги байбихьула гъос Къуръаналъул аят къутӀизе. КъутӀизе байбихьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединалго чанго-чанго аятал руго. Гьединанго нашидазда букӀине бегьула гьединалго бакӀал. Гьединанго хӀадисазда рукӀине бегьула гьединалго бакӀал. Звонок бачӀине бегьула агьлу гуреб бакӀалда. Гьелъ гьеб ккула игьанат, гӀудубегӀан гьабилъун. Гьелъ бищун лъикӀаб жо звонокалъе звонок бу: дрр, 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 дрр. Цебе дов коммунистазул заманаялъ домовой телефоналъул букӀараб гӀадинасеб гудокха. Гьеб буго букӀине кколеб жо, гьанже мода букӀина асул. Хасго какилъ байбихьула гъоб ахӀдезе Къуръаналъул аят, яги байбихьула нашид ахӀизе, мажгит цӀун. Нилъеда бихьула тӀухьдузда батӀаяхъа хъвалеб букӀи. Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀанхуяс, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, как балема, жинда цебе рагьун Къуръангицин толароанила, гъолъги жо Аллагьасдаса гъафул гьавизе гуринан. БачӀула цинги какилъ гъоб звонок, мажгит цӀун гӀергӀедилеб гъосул гъобги букӀина, хадур гьаб хӀал букӀина гъосул гъоб сун ккезабулеб, цӀаличӀев вугони, гъов жагьилчияс анцӀго движениеги гьабила, как хве-хунгутӀиялъул гъосие миллатги букӀинаро, хӀалибалица сун ккезабила гъос гъоб, какилъ вугевщинав чи гъафулги гьавун, какил хӀузуралдасан жив машгъулги гьавун. БитӀун букӀинише? БукӀуларелъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккула дин киб хӀалтӀизабулеб, дуниял киб хӀалтӀизабулеб, Къуръан киб цӀализе кколеб. Жакъа Къуръан сверун бу зурнаялде. Къуразги буго бичахисулеб алатлъун гьеб. Рамазан муцӀалъ вачӀула цуяв, ав киса, ав пуланав къари вугила, контрактги хъван вачарав, муцӀалъе 90 тысячги кьун. Бичахисулеб жо лъугьун бу дин жакъасеб къуялъ. ХӀасан устарас хъвалеб бу, къуддиса сирруяс, жинца Къуръанги цӀалун гӀарац бусун букӀанила цунуха, жинда гьеб сордоялъ Къуръаналде тӀадеги вахун Къуръан мерхьулев вихьанин абун. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс абуланила, шаргӀалъ бегьараб нилъер мазгьабалдаха, хӀанафиязни гьеб цӀакъ какулеб бу. Ибну ГӀабидиница «ХӀашияту Ибну ГӀабидиналда», гьединго Баркавиясул, «Изгьар» абун тӀехь хъварав, хасаб рисалат бу, гьелдасан хъвараб, гьесни гьеб аскӀобе къазего тулев гьечӀо. Цинги ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс абуланила, жинда гьелдаса баракат гьечӀеб гӀарац лъаларинан. ШаргӀалъ жиб бегьараб бугониги нилъер мазгьабалда, амма баракат гьечӀо. Гьелъ дин диналде тезе ккола, дуниял дуниялалде тезе ккола. Цинги дин гьечӀо нилъеца базаралдеги бусун бичахиси гьабулеб къайилъун. Нилъеца букӀине кколеб куцалъ диналъе хъулухъ гьабураб маха, жиндир диналъе хъулухъ гьабурав чи Аллагьас рехунги тулар. Цо пуланав чиясул заводалда хӀалтӀарама дос харж кьечӀо туларо. Цо пуланав чиясул фермаялда хӀалтӀарама дос харж кьечӀо туларо. Цо пуланав чиясул бекьараб бакӀалда хӀалтӀараб маха дос жо гьабичӀого толаро, Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабурав чи ракӀ-ракӀалъ, политикаги хӀан гуруха, оболочка дин букӀун, жанисан цӀарги къварагӀун, кӀудулъиги къварагӀун, дунявияб карьераги къварагӀун, цӀакъав ас вугин рихьде рекламаби гьарун гуруха. Жакъа гьаб заман буго гӀемераб макияж бугеб заман, исламалъул цӀаравда, амма тӀуцевеса цӀад барабго жив гьуруда хъулев. Неца цоясухъе хъваралда релълъун: «Я дир диналъул вац, ахӀи-хӀур букӀана дур пуланаб жуялъул рахъалъ лъикӀал тӀабигӀатал абун, гьал школалде ясал улаго гьани кӀаз къарал чиго гьечӀогури, къарай абуниги цо-кӀигоялъулги цебесан гурони нахъасан рас цеве рехун вугин. Гъозда цо кӀаз къазе жакъа демократияги бугеб маха бевлеб букӀичӀищинаб. Бевлеб букӀичӀищинаб». Гьелъго макияж загьирлъула цо къуялъ, хӀакъикъат букӀине ккула жуялда жани. ХӀалеб жо гӀемерго халалъуларо, гьев ккула живго жинцаго махсараде кколев чи. Нужеда кӀола цо къуялда жанив дун гьавизе, Дагъистаналда жанив дун гӀадин хӀалтӀи гьавурав чиго гьезего гьечӀавин абун, Россиялда жанив кин? Гьанив хурув вилълъун цо гӀакдадасго чӀун бахъана, доб лъухьулев вахъана, сегодня ферме был, находился. Хадувехун цо 5 минуталсан инеги ун къват лъухьулев вахъана, цинги ха «Ан-назафату нисфул иман» абун, гъодинанго цоги 5 минуталасан цо машина къачӀадулесда гъуркьеги къулун гъосул цоха жу ккуна гъуба, диналъ вацасе хъулухъ гьабуна, уже лъагӀали гӀараб жо бусун интернеталда жаниб лъуна, цинги довехун хабатара цо катие цо жо кьулев гьавуна, добахъун лъуна, «Ар-рахӀму» абун, добалъун лъуна, гъубалъун лъуна, гъубагъун лъуна, гъубагъун лъуна, цо къоялда жани 50 жо лъун, гьав гӀадамаз ккелу гьав чини, уже ракьалда хӀалтӀи гьабун гӀаршалде витӀизе кколегӀан чи вугинав. Гьаб СМИги интернетги ккула гӀадамал махсараде кколев жо. Гье чиясда лъазе ккула жинца по реальности хӀалтӀи гьабулев вугищ гьечӀищинаб. Мисал цоги бичӀчӀули, мисал бачила, гъурщида хурхараще, гъурщи суал цӀикӀкӀун бичӀчӀулев. Ана дун базарале, гьанисан цо жо барччулев лъугьана къайи, сегодня у нас торговля пуланалдасан. Хадув гъовго къоялъ вуссинги висун, цо зеленалда гьавил вихьана, уже зелень тоже бичулев вуго. Довасан цинги ха ретӀел-хьиталъул цо туканчиясда гьануца нахъе вилълъан дун чӀел гьанивил, амма у нас хороший товарин абун, гӀадамаз абизе вуго, вот это ГӀали-хӀажи, настоящий бизнесмен абун, зеленги гъосухъ бугин, хьитал, ретӀел-хьитги гъосухъ бугин, харбуз-къунуги гъосухъ бугин, цогидаги гъосухъ бугин, оказывается, он большой человек инав абиларищха? Цинги дидаго лъазе ккеларищ дун бизнесмен гьечӀевлъи, ккеларищ лъазеха? Гьелъ СМИ хӀалтӀизабизе бегьуларо гӀадамал махсараде кквеялъех. СМИ хӀалтӀизабизе ккола хӀакъикъаталъех, гӀадамазе бичӀчӀи кьеялъе, лъай кьеялъе, гъол чи бецӀлъиялдаса къватӀи рахъиялде. АсхӀабзабазул замане СМИ абулеб жо букӀичӀо. АсхӀабзабазул заманалъ Инстаграмал рукӀичӀо, асхӀабзабазул заманалъ цоги-цогидал соцсетал рукӀичӀо. АсхӀабзабазул заман кин гъоз дагӀват гьабураб, кинаб гъозул гӀадамаздехун журахъурай букӀараб. СулхӀул ХӀудайбияталдаса хадув кӀивгуни лъагӀалинчӀо, 2 лъагӀалидасан аварагас гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазги гьабураб дагӀваталъ бигӀу дубе тӀечӀого бусана Макках. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, диналъ вацал, телефоназул звонокги лъезе ккола лъикӀаб, дррр абулеб, Къуръан лъечӀого, цинги телефонги хӀалтӀизабизе ккола лъикӀалъе, къуялъ гъура жани рукӀун гуро ругел, сурдуйнагӀан дагӀбадула гъура жани, цинги цуял-цуяздехун роликаказде вахъулев чи вукӀуларо, цинги гьелъго телефонги хӀалтӀизабизе бегьуларо щиваз гӀадал махсараде кквезе, гӀадамал гуккизе. Кинабго жо букӀине ккола хӀакъикъат чияс тӀалаб гьабулевлъун, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хӀакъикъаталдаса нилъ ине, макияжаздасан, цинги ха тасаннухӀаяздасан, сихӀилъиялъул нухаздасан, убурлъиялъул нухаздасан гьечӀого, цо къуялъ нилъедаго нилъго ратичӀого рукӀине, нахъасан багӀараб гьуркинеги, умумуз абухъе, сквозняказда рус. Эбу нижее къварагӀараб жакъа нужее кьезе насихӀат. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.